ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት ተለፍዝዮን ደውለት ኤሪትርያ፣ ዮም ምስል ዐባይ ፈናኔን ሩኩባም ሀሌና ዲብ መዲነት አቁርዳት። ምስል ውካለት አኽባር ኤሪትርያ አቅሊም ጋሽ በርካ መዴርየት አቁርዳት። ከፈናኔና ገዳይምቶም ወዐባይቶም፣ ጠሙሮም እብ ግድምናሆም እብ ፈኖም ለዐጂብ ወለግሩም ወለጥዑም ምስል ለሀላ እግሎም አክራን ወአስዋት ምስለ ለሀላ እግሎም ጥዕም ለሐን ቀደምዬ ከም ጠሙሮም አና ሙተአክድ አነ። ሰበት እላ ዮም ምስል አድም ሓምድ ወከምሰሌሁ ከማን መሐመድ ድርፍ እብራሂም ሸሪፍ ሀሌና። ከለተኸልፋት ለናዮም ግራሆም ከፎ ትመስል፣ ከፎ ዐበው፣ ከፎ መጠው ዲብ ፈን ገሌ ሐብሬ እግል ለሀቡናቱ እብ ሰእየት እግል ትታብዖ ሰእየቼቱ። ከአድም ሓምድ፣ ሰኒ ትነብር ወከፎ ሌካ? ወላሂ ሽኩረን ባረከላህ ፊክ። ወለ መናሰባ ቃልየት ተ፣ ወመናሰበት ዐዲደት ተ፣ እብ ስሜት ኩሎም አው ከማን እብ ስሜት ክሱሰን እዛዐት ኤሪትርያ ወቴሌቪዥን ኤሪትርያ ብለ መናሰበት እላ፣ እለ መጋበለት እለ ለወዴካና፣ ወዴካ እግልና እብ ኩሉ እብ ስሜት ሐውዬ ወእብ ስሜትዬ እግል እሸክረከ ሐዴ ቀድም ኩሉ። አድም ሓምድ ሐሰን፣ እስከ ፈን ከፎ አንበትካሁ? በዲር መቃበለት ዋዲ እግል ትግባእ ትቀድር፣ ላኪን ግላ ዲባ እድንያ ኦሮ ገይስ ወኦሮ መጢ። ሰበት እላ እግለ ጀዲድ ውላድና አምር ገቢ፣ እስከ ገሌ እግል ተሐብረና፣ አድም ሓምድ ምንቱ? ወምን አያቱ ወከፎ ገይሰለ? ወላሂ ብልሙናሰባ ለፈን ሕና፣ አነ ክሱስ አድም ሓምድ ንኡሽ እንቱ አንበትኩ እግል እበለከ ሐዴ፣ ላኪን ክምሰል ናይ ስቴጅ ወናይ ሕላይ ናይ ስያሰት እንዲ ገብእ፣ ሕነ መሰንቆ ዲብ ሸፈት ቱ ነዐቤ፣ ዲብ ዐድና ብዳውየት አው ቆምየት ብዳውየት ሸፈት ልቡላ ካን ህሌት ለሰብ ለተብዕል ነትገሰው ዲባ፣ ወህተ ላድም ትረበአ መሰንቆ ህሌት ዲባ፣ ወለ ዐባይለ ለመሰንቆ ደብጦ ሰበት ሀለው እተ፣ ሕነ ምኖም እንደ ትመሀርና እንገይስ ዐልና፣ ወነአይስ እንድሕነ ሄኒ መሰንቆ እንደብጥ ዐልና፣ ወሕላይ ሄኒ ናይ ዐባይ ለገብአ ወናይ ሙጅተማዕ ለገብአ እግሉመ በርዱ እንደ እንጀራርብ፣ ብዘከር ሰነት 83 አነ ዲብ ጀብሀት ሸዕብየት ሐቆ አልተሐቅቶ፣ ዲቡ እግል ሕሌ አንበትኮ። ተማም። ሕልያይ ገዲም እንተ ወዲብ ዘበን ሰውረት 83 ሕላይ እንደ አንበትከት አተላሌ ከምሰል ጸንሐከ ሸርሕ እግልየ ጸንሐከ፣ እስከ ምን ሕላይ በዲር እያም ሰውረት ለልትሐለ ዐላ ወዮም ለልትሐለ ዐላ ከፎ ትቃርኖ አድም? ለሕላይ ዲበ ወክትተ ሜዳን ለንሐልየ ዐልና፣ አክተር ሓጀት አዳም ልሳደ ዲበ ዐላ፣ እብ ሐንገል ናይ ብደሓም ለትፈዐል ዐላ፣ ሓጀት ሄኒ እንደ አተራትከ ሐቆ ሸጌከ፣ ለአኑ ለልአበድ ነባሪት እግል ትግባእ ትገድር። አና ሓጀ አልገሪበ፣ አና ሐቆ ሕርየትመ ብዶ ሕላይ እግሉ ሐሌና፣ አው ከማን ሐሌኮ እግል እበለከ ሐዴ። ላኪን ለአስባብ ወላ ለሒለት እተ ሽዕር አው ከማን እተ ሕሳብ ለዐላ ዶር ሐቴ አስተግርብ ዲቡ እኑ እግልሚ፣ መረ እንደ ራጃዕኮ ዶር እጋኔሕ ሰበት መረ ለሕሳብ ለህይ ሰበት ለተረድ እግልዬ፣ አነ እለ ዶር ለሃ ሕነ እክል እለ መስተዋ ዐለ እግልና እንቅፎቱ እንደ ቤልካ ተሐስብ። ላኪን እብ ስፈ ዓም ለብከ ሐቆ ከሬከ ዲብ ሄኒ መብሀለቼቱ፣ አዳም ልሳደ ዐላ፣ ዲብ አልሓን ልሳደ ዐላ፣ ወለ ዲብ ሽዕር ልሳደ ዐላ፣ ወለ ሐተ ዲበ ማዕነውያት ዲበ ፍንጌሀ ፈናኔን ለህሌት ከማን ቤንየ ካልሰ ሰበት ዐለት፣ አኑ መኒንከ ለትወደቅ ጣርከ ሰበት ረፍዕ እግልከ፣ ወዳት ሒለት እግል ቲደ ወማዕነውየት እግል ቲደ ከማን ሰበት ሰጅዑከ ዐለ ወተሰጅዕ ሰበት ለህይቡከ፣ አነ ለዶር ለሀ ለሸጌናሁ ሸቁል አክተር ሓጀት እንደ አቅበልናሁ ዶር እንጋንሑ፣ አደ ሒለቱ ብነ እንደ ቤልና እግል ነሐሰይ እንገደልነ። ተማም፣ ምና እንደ የንፈግር፣ አድም ሓምድ ሐሰን፣ ንዳል ትሩድ ዐላ እግል አምጽኦት ሕርየት፣ እስትሽሃድ ዐላ፣ ሽቁል ዐላ፣ ክድም ዐላ፣ ዐስከሪ ስካብ ይዐላ እግሉ ላሊ ወአምዕል። ዮም አልሐምድልላህ ሕርየት መጠት፣ ስካብ መጠ፣ ሰላም መጠት። ዮም ፈን ዲቡ እንደ አቴካ እግል ትናቅሽ ወእግል ተከሓሕል ወእግል ትሕረ ወእግል ትክረ ምን ከሊማት ምን ለሐን ወክድ ሀላ። ለህል ልተረድ እቡ ወእሊ ልድዕፍ እቡ ሚ ቱ ለሰበብ? ወላሂ ለአስባብ ብድሖ እግል ልግባእ ገድር፣ አነ እብ ሐሰብ ራእየቱ ለእሸሬሕ፣ ሐቴ ለአዳም ለሐንገሉ ቀሱን ወረይሕ ዐለ። እኑ ኦረ እንሳን ለሐን እንደ ወዴ፣ አው ከማን ሽዕር እንደ ወዴ፣ በሉ ደብር እንደ ዐርጋ፣ አምዕል ካምል ለውዕል እቱ፣ ለትመይ እቱ፣ መሳዕደት ሐዳመ ምን ገብእ መሻክል ኢሳድፉ፣ ምን ኩሉ ሄነ ረዋገተ እንተ ለሐንገልተ እብል አነ ብልመናሰባ። ሐቆ ሕርየት ላኪን፣ ውዴ ኢትውዴ አርወሐትከ እንደ ወከልከ ለሸግየቱ። ለሀይ ላኪን መናሰበት ናይ ሰውረት ወመስኡልየት ናይ ሰውረት ወመስኡልየት ናይ ተንዲም ወመስኡልየት ናይ ሸዐብ ወመስኡልየት ናየ መቃትል ለዐላ ለኦሮ ከእበ አካነቱ ለመዕነውየት ለዐል ዐርገት ዐለት መረ ዋሕድ። እንታመ ሄነ እት መጆብ ናዮም እግል ተዕረግ ላዝም ሰበት ዐላ፣ ለሕላይ ለሀይ እቡ ተረደ እብል። ላኪን ዮም ገንሐነ ምን ገብእ ፊ ሓለ እጅትማዕየ ዲቡ ፈናኒን ኩሎም አትያምቶም፣ ሙሲቂን ምን ገብእ፣ ከፈናኒን ምን ገብእ፣ አኑ እብደ ሓጀት ለሐንገሎም እግል ለህብዎ ኢገድሮኒ፣ እግልሚ መሻክል እጅትማዒ እብደ ህላ፣ ተዳዒፍ ህላ፣ እቅትሳድ ህላ፣ ወክድ ዳቱ ለበዲል ለንረኩብ ለዐልና አደ ሰበት ኢሀላ፣ ምን ብደ ሓጃት እግል ትበሉ ትገድር። ስም ታንየተን ከማን መሳዕዳት ለልቡሉ ናይ ሕድ ለዐላ፣ እለ ከማን ዲብ እለ ዮም ህሌናሁ ኢሀላኒ። እንሳን ምን ጠነህ ምስልከ ዳቱ ለሙሲቃር ለልትበህል 5 ደቂቀት ሐቆ ጠነህ እግልከ ፋይግ ኢኮን። አሻዕር ከዳለክ ወልሙለሒን ክእኒ። አምሌከ አደ ፊ ሓለ እጅትማዕየ ወሓለት እንተ ረዩሕ እንተ ወመሲርኩ ኦሮ እንት ለዐልካሁ፣ አኑ ሐቴ እግል ልግባእ ሰበት ኢገድር፣ ሐቴ ፍለ ፈን፣ አኑ ሐቴ እግል በለከ ኢገድር፣ ለይልተረድ ዐለ እግል በል ገድር፣ ዲበ ምጅተመዕየት። እስከ ፈን ዲቡ ግንይቴ ምን ሕላይከ፣ ከለይ ሕላይ ብከ ወእሱ ሕሌት እግል ተስመዖም ቀድር አደ እግል መስተቅበለት። ወላሂ ሕላይ ብዶሕቱ፣ ሸሩ ናይ ወጠንቱ፣ ሸሩ ሂኒ ናይ ፍትህላ፣ አደ ብልመናሰባ አነ ኖሼ አደ እግል ሕሌ እግልከ ምን ገብእ፣ ሕላየት ህሌት እግልዬ ድርፈ ልቡላ፣ ሕላየት ሻምታ እግለ እግል ሕሌ እግልካት። ሐድሉ ለያወታኒ ድርቡ ፊያታ ዶሚ፣ ድርባዬታ ተራይሞ ሸማብ ሰላም ዲና። ሐድሉ ለያወታኒ ድርቡ ፊያታ ዶሚ፣ ድርባዬታ ተራይሞ ሸማብ ሰላም ዲና። ከናዔ በውሳውቴ ወሐዋስ ሰሪበቱ ዳር፣ ትጊ በላይ ተክማማይ ደራግ ሼደል ኢማይ፣ ድርባብ ትከልማታክ ወብሸጊጌ ከላቤን ወበሎ ግሚሜያ የገሺ ቢት በራግያ። ከናዔ በውሳውቴ ወሐዋስ ሰሪበቱ ዳር፣ ትጊ በላይ ተክማማይ ደራግ ሼደል ኢማይ፣ ድርባብ ትከልማታክ ወብሸጊጌ ከላቤን ወበሎ ግሚሜያ የገሺ ቢት በራግያ። ወቱመ ለተኔና ተግራይ ገዲ ሰላሚ ወኡግራን መይትበል ደብሩ በውሬ በሸምቢ ወተላይ ወሚድ ወያ ቡግና ድርፋ በሙራ። እሽም በንዮ ነማ ታቁላቶ ደብይ ሴና ወድርበተ ተነይታት ውብዙ ደይባ ዳሚባ ወሚተዩክ ቴሪቱ ትርከውዳት ክሩንቴ። ሀሉ ለያ ወታኒ ድርቡ በያታ ዱሚ ድርባየታ ተራይቦ ሻማብ ሰላም ዲና። ሀሉ ለያ ወታኒ ድርቡ በያታ ዱሚ ድርባየታ ተራይቦ ሻማብ ሰላም ዲና። ከናየ በብሶቴ ወሀዋ ሰሪ በቶዳን፣ ትጊ በላይ ደክማማይ፣ ደራጊ ሸደል ኢማይ፣ ትርፋብት ከልማታክ፣ ወምሸጊጌ ከላቤን፣ ወበሎ ቂሚሜያ፣ የገሺቢን በራጊያ። ወላሂ ድርፋ፣ ድርፋ እንድብል ሐመልማል ታእቤ፣ ላኪን ፍንጌ ሐመልማል ወጥልም እግል ክልኢቱ ለተምትም አካነት ተ፣ ለድርፋ ትብለህ ሌካ፣ ዶር ለጠላም እብል ህሌኮ፣ ዶር ሄነ ድርፋ እብል ህሌኮ፣ እግል ክልኢተን ለኸስስ ተባለት። አይዋ፣ አውሳፍተ በስ ያኑ። ተማም። እስከ ዲብ መሐመድ ወድሩፍ ዲቡ እግል ንምጣቱ፣ መሐመድ ድሩፍ፣ መሐመድ ወድሩፍ፣ እስዋ ተገበ እርትዐኒ፣ ወራታዕት አስመዖም ግልሎም መተቅበለት። ህመ ድሩፍ እየድኒ በኒብ። ህመ ድሩፍ፣ ድሩፍ ባቡ። ድሩፍ አቡዩት። ወድሩፍ ስሜቱ ከስሜት ከናታ። ድሩፍ ዐሊ። እድሪስ ዐሊታ። ድሩፍ። ለድሩፍ ኖሳ ህታተ ለዝያድ ወተውድሕ ለሐደድ ይበህሌኮ። ላኪን እብ ድርፍ ዲብ ኦርኔክ ወዲብ አይ ሐጀት ወዲብ አምር እብ ድርፍ እትአመር። ስሜት እድሪስ ወለ ስሜቱ አማን ትግማ እንዲኮ እብ ድርፍ ሰበብ እትአመር ዐድ ድርፍ ንትበል እንዲኮ ዐድ እድሪስ ንትበል። ጣመራም ህሌና እስከ ሕላየት ምነ ሐለያትካ ለጥዑም ወለ ለዚዝ ወለ ብዙሕ ሰልፍ እብ እስወ እግል ተአንብት እግል ጀትዮም። ወዲዮም ሄኒ ምዲርየት ተ አልገርብያ ወሸርግ ናይ አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ኡስታዝ ፍቃዱ መለስ፣ ኑር፣ ኑር ትብል ሕላየት ህሌት። ኑር መብህለታ፣ ኑር መብርሀታ፣ ኑር ተለውት፣ ኑር ዳይናት፣ ኑር ሰኔት፣ ጠልመት ያርበተይ ተትሄራነት፣ ምና ጠልመት ኑር ለሐይስ፣ ምና ጠልመት በርሀት ተሐይስ። ዐሸን ክዳ አው በትግረይትና ኑር ሰኔታ፣ ኑር ትብል ሕላየት አነ ርእዮኮ፣ ገሌ ሐጀት ርእዮኮ ከእቤላ። ዔን ኢትርኤ እንደ ትብላ ትርኤ፣ ወእድመ ኢትስሜ እንደ ትብላ ትሳሜ። ወግርመ እን ሐቆ ሄራራት ጋለ ትርኤ፣ ያኒ ትከይዱ አውመ ሄኒ ትርኤ። ሰን ሐጋ ያሲት ተልብሎ። አነ ብልትያ ሳኢድና ምን ጋሽ ወኬን ጋይስ እንደ አነ ሰነት ሐቴ ድላም አተንክ ዐድ አትይኩ። እግልሚ ቤለያ እግሊ፣ ያኒ፣ እግል ትኩን ዋድሐ። ምሳል ዐስር ተ ሐዋሊ ሳዐ 5 ምን እለ ወሐር ሽውየ። ድላም አት ወሐዴታ ይተእትይኮ ከ ልደዋሒ ሳኢድ እቱ። ዐድ ፍላን ያደግል በሊ ሐድ አል አካን ይሐድዳኒ። ሚ ተንተላ መችማዕና ዐድ ፍላን ወዐድ ፍላን ይንብል ንሕና። መችማዕ ለናይ ሚን ዐምር ዲቡ ወናይ ብዳውየቱ ኩል ሐቴቱ። አዴ ዐድ እተ ቤት እተ ድላም እንደ ዳብጣና አቴኮ ለሳዓት ዲባ እስከ አመቅረብ ሐልፈት ዲባ ጠና ኩል ድላም ደልመት። ሐቆሃ ነፈር ምን ደልሰ መጠነ ከለ እርድ እኩ ሀላ ምድር ክዩድ ሀላ እንተ ምን ደደማንካ እንሰር መጣካ በይንካ ዐስከሪ ቤሌን። ረቢ ብዬ ወነቢ ብዬ ወሳቃት እትርሐየ ብዬ ለመጠ ልምጣ እብሉ። ጌሰ ሚ፣ ሚቱ አነ ጀምር ዛቱ፣ ወረ ሻቢተ። መሳፈት አቆጣናኮ እንታት በር ልብል ዲብዬ። ጋሻይነት ደራራ ወለ ኢኮን ትብል ሂጋ ሰማዕኮ። ሐቆሃ ተይብ፣ እልመታ፣ ታሪያ ተለቢ፣ ወቶማ በታሪያ ተለቦም፣ ላኪን ማ ገለት የለ ዲብዬ። ሚቱ እሊ፣ ያኒ፣ አብዔና ይላል ልትበሀል ሀላ። ያኒ፣ አብዔና ያለ ልንቱ መ ወለ ገሌ ብለ ሳዓት ከለ ዐን እንተ ነርየን። ክም አዳም ተአከድኮ፣ አዳም ምህኒ ክም አዳም አመርኮ፣ አዳም እሉ እሊ ይብል አነ፣ አንሰታ። ወበኪት ይኮን ለማ ሓጀት ወለ ከልቀት ረቢ ሰበብ፣ ያኒ፣ እግል ትትፈከር እተ በከ፣ እንተ ኖስካ ክኩ ከሉቅ እንተ፣ ወአዳም ክኩ ከሉቅ ቱ፣ ምድር ወአስተር ክኩ ከሉቅ። ሐቆ ሀግ እስኮ ፈጅር፣ ለዐንታት ዶር በድም ያበ። ኑር፣ ኑር ቡቢን ትሊሉ ኮኩድ ሸምነ ናም ሂናያ። ኑር፣ ኑር ወለ ለዓላል ዐንታት በድም ያበ ምነ ልቢ ገሌ ልብል ሽዕር ብዳውየት እላ ሸዓርኮ ወለሐን እቱ አቴኳ ወብላደ ኑር እግል አስምዕኩም እብል ወደሐንከ። ኑር፣ ኑር ቡቢን ትሊሊ ኮኩድ ሸምነ ናም ሂናያ። የረኖ ቡቢን ትሊሊ፣ ኮኩይት ሸምናና ሚናያ። ምን ባዲነ ትሊሊና፣ ባተ ሀርዌር ባናና። ምን ባዲነ ትሊሊና፣ ባተ ሀርዌር ባናና። ዮሲ ባብካ ባመርየና፣ ትሪሽ በነና ሚናታ። ዮሲ ባብካ ባመርየና፣ ትሪሽ በነና ሚናታ። ምን ባዲነ ትሊሊና፣ ባተ ሀርዌር ባናና። የረ ኑር ኑር ቡቢን ትሊሊ፣ ኮኩይት ሸምናና ሚና። ትሲድያተ ብዳዳ ቢንየም፣ ያምሻሽ ኢኖብ ታይሹኪና። የርት ሲድያተ ብዳዳ ቢንየም፣ ያምሻል ኢኖብ ታይሹኪና። ተማም፣ አሳሳዕካና ወአርገስካና ወዲብ ዝክርያት አቴካና፣ መሐመድ ወድ ድሩፍ። ሕላይካ ዲብ ብዳውየት ብዙሕቱ ወጥዑምቱ፣ ወትግራይትማ ሓለ እንተ ከማላ ሰማዕኮ። እስከ ደደሐን ዲብ ኣትፋቃድ ያቴካኒ፣ ሕላይ ብዳውየት ሓሳስቱ፣ ኣምር ለሐደ ወመቅደረት ለሐደ፣ ወእንታ ኦሮት ምና ሰብ መቅደረት ዲብ ፈን ብዳውየት እንተ። ዲብ ፈንካ ልግባእ ወዲብ ተምሲልካ ለተህይቡ፣ ምን እንትቃድ ማጺካቱ? ሰኒ ምን ሸቄ ሄኒ፣ ቢን ኣደም እት ሐቴ ይሐድገከ ቤለ ሐልያይ። ሰኒማ ባሌ ምን እንተካ ዲብ ሽንከደንከ ክም ኦ ባሌ እት ትትበሀል። ቢን ኣደም እት ሐቴ ይሐድገከኒ። እት ውስፈት፣ እት ብላዕ፣ እት ሕብር፣ እት ልባስ፣ እት ምግያስካ፣ እት ሽቁልካ፣ ኣይ ሓጀት ዲባ መሓሰደት ህሌት። ኩሉ ጠቢዒቱ። ቁራቅ ወሻቃ እግል ልትሐመ ብኡ እግል ልትሐመድ። ሐቆ ኢሻቄከ ላኪን ኦሮ ኢናቅመክ። በኑ ባሌ በኑ ሸይን፣ ወበኑ ልትዔብ ድሮ ልቡ፣ ወበኑ ልትሃገ ዋጦ ልቡ ልብሎ። እዲ ሕነ ለሽቁል እት ሀሌነ ሽቁል بارك الله فيها إريتريا وبارك الله في حكومتها وبارك الله في شعبها። ንዳል ሰበብ ተጃርብ ንዳል ለመጣቱ ወፈን ሄኒ ያኒ ሳክት ይመጺኒ። ኦሮ ብተጃርብቱ ወኦሮ ብአስልየቱ ወኦሮ ሄኒ ምን አዳምቱ። መለሕን ለሀሌ፣ ጣበጥ ቁራ ለሀሌ፣ ሻዕር ለሀሌ፣ ከማ ሐልያይ ለህይብ ከለሐልያይ ህነ ለሀሌ፣ አደብያት ብዱሕቱ። አነ ተሽቁል ለልሻቄኮ ዲብ እንትቃድ ሱዱፍየ ኢኮን ይብለካን፣ ሱዱፍየቱ። ተምሲልያት ኩሉ ሞ ያሱ ወላ ሻዕሬነ። ለተምሲልያት ዲባ ለጋበሌኒ ብዱሕ ሀላ። እግል ወድ ድሩፍ ሌጣ። እግልሚ ምጅተማዕ ብዳውየት አው ምጅተማዕ ሚን ዓምር ዲቡ ያኒ ፈተ ህሌት ወረሺደት ህሌት ወስብእነት ህሌት ወወጠንየት ህሌት ወኩሉ ወድያነት ብና፣ አልሐምድላህ ናስ ሙስልሚን፣ አልሐምድላህ ሐቴ ያኒ ናቅሰት ምኒን አለብናኒ፣ ላኪን ዲቡ ሓጃት ሐሳሳ ዐለ። ነብረ ትትበለዕ ነብረ ኢትትበለዕ ህሌት። ለነብረ ለትትበለዕ መ ሄኒ ለዐቢ ለንኡሽ ሐቆ ያኒ እግሉ ኢሐድገ ወለንኡሽ እግል ለዐቢ መረ ምን አቡ እግሉ ሐቆ ለከብዱ ጽግብት እንዲኢኮን እግለ ኢሐድገ፣ ሹየ ጠባበት ትትበለዕ ሓጀት ህሌት። አዜ አነ ለሳደፈተኒ ብዞሕ እለ እግል እብል ኢሐዜ ላኪን ተክል ሞያስ መሕሙድ አልሐሰብ ወለቱ እንደ ነስአ አሰር አሰር እንደ ለትአስር ውላድ ለልተልሀው ዲበ መጥዋላ ለካ ናይ መሀንተ ቤሎነ ዲብ መስር አስዋን ልቡሎም ሀለው ብዳውየት። ለዲንኩም ክምናቱ ወብዳውየት ለሰዋሊፍኩም ክምናቱ ወላ ሕነ ወእንቱም ወላ መስር ነህሌ። ለብዳውየት ለኬን መስር ለህሌት ሕነ ድቅል ሰዋሊፍነ ኢኮን፣ አሰር አሰር ቡ ወለቱ ዲብ አሰር ውላድ ዲበ ለሀመቲ ነፈር ያም ይሀናኒ። ሽቁል ፈን ምን ገብእ፣ ሕነ ዳርሳም ሕነ ቤሎኒ። ማሽ ናስ ኡምዪን። እሊ ሽቁል ፈን ምን ገብእ፣ ሕነ ኢንትሃገ ዲቡ ቤሎኒ። ሽቁል ላኪን ዓዳትነ ምን ሐው ይሀነ ቤሎኒ። እብራሂም ሸሪፍ መሐመድ፣ አሰናይ ደሐን መጽአከ። ዮም ዲብ መዲነት አቁርደት ማጽእነ ህሌከ፣ ሰበብ ለአምጽኤከ ከፎ ቱ ዲብ መዲነት አቁርደት፣ ወአቁርደት ሚ ዶል ተአምራ ወሚ ዶል መጽአከነ፣ እስከ ታሪክ ምኑ ሐር እናቅብልከ፣ ገለ እግል መትቀበለት መፍሁም ለገብእ ሐብሬ ሀበነ። ወድ ዌለል ሀደ ለምን ቤለው ሰኒ ፈርሐኮ፣ ዌለል ኡኩም አምጽኤከ ላዝም ለህዳይ ወልከ ሕደሩ ቤሌከ ቤለውኒ። አወል ለመጽአቼ አዜ ሰኒ ፈርሐኮ፣ እግል አቁርደት እርኤ፣ ወዐጄ ኤሪትርየ እግል እርኤ፣ ወሐውዬ እግል እርኤ፣ ወፈተቼ እግል እርኤ፣ ለሐንሰር እሉ ፈቴ ሐዜኮ፣ ለፈቴኒ ሐዜኮ ሸባብ ኤሪትርየ። እብ ምራጀዕ ክል እሊ ዘመን ባዲ አነ፣ ላኪን አዝሩፍ ሐካመ፣ ዝሩፍ ሐክመተኒ ወዝሩፍ አሪመተኒ። ወለፈንዬ አክተሩ ናይ ሻምቱ። ወፈናን ለሀለየከ አነ መ ንገንሕ ለፈናኒን ብዝሓምቶም ለቀደምነ፣ ያኒ፣ እስትብደው ወለምን ሐርነ ሐለው። ፈናን ከ ሕሌት ቡ፣ ምን ኩሉ ሕላዩ ሕሌት ህሌት ሸዐብ ፈትየ። ወዘኩረ ክም ለሕሌት አድም ለአደ ወለሐለየ ሑነ አድም፣ ሕሌት ለዲብ ከሰላ ወዲብ ለሰምዐ ሰኒ ለአዳም ፈትወ ድርፈ ልብለ። ወሕሌት ሑነ መድርፍ ህሌት ሐናን ወሸዐብ ፈትየ ወለአዳመ እንደ ፈትየ ርየ በድሪ ለሐልየ ዐለ ሕሌት። አነ ከሾን አብርህዬክ ቶብያይ ዳይም ኒንተይ አነ ሀዋት ካዶን ኡግን አበቶ ህሪብል። አነ አካን ለለአመቲ ኢከ እሱዳን ልግበእ ወድ ኤሪትርየ ጀናይነ ሰዋጊ ለጋሽ ሐነ ኩብሪ ትረሳኪነ መ ኢማመት ዌላልነ ደሊ ምን ለልብዬ ኢትበዴ ከልመት ለትብሊ ትብል ሕሌት፣ ጣሉበ መ አካን ለአመቲ ኢከ ወሽደት ማ ጠብዐን ይምክን ጀህል ዐለ ወይምክን ሄኒ ሸባብ ዐለ፣ ለሕሌት ብሽደት ፈቴ ዐልኮ። ጠብዐን ወለት ወህዳየ እግል እህደየ ሙተፍቅ መዓሃ ወእግል ህዳይ ያኒ ሑብ ጣህር፣ ለመንጠቀት ለመቅፉለት ዲበ ሸጀዐና ማ ለሄ ንሳፍር ምን ቤለኒ አነ ሳፍር ኢቀድር ምን ቤለኒ ፈንቲት ትቤለኒ ወአምሪ ዐለ ለወለት ካን ፈቴ አነ፣ እንተ ለሻም ማ ወለት ወኹወት ለናየ ሔርየ ምን ቤለኒ አነ ፈንቲን ትልከ ትትዐዴ ትቤ ቤለ ተሌኮ። ሐቆ ተሌኮ ነብረ ምን ሐንቴ ትትከሬ ለእምቤዕ ኢትበጥር። አነ ላሊ ኢሰክብ እንደ ትሰክብ መዲነት። ሸረፍረፊት ለውለ ካነት አሽማል። ሹ መዲነት ወአነ እብ ትሕልም ዐልኮ። ሸረፍ ክም ምን ፈዘዕኮ። ለሸረፍረፊት ለአስፈግ ናሽፍ ለቀጣፋ አብኑስ ወቀጣፋ ዕጨየ ሉባን ለአስተር ዐርገርኮ ነፍሰ ልወቅት ሐልየ ሕላይ ለታ ቃት ፈቲብ ስድ ገበል ቤ ሸማል ተለ ትብል ፊ ነፍሰ ልመሐል ባሱንዳ መጽአተኒ ተረሸት ኸየለት ወተላ ምላ ኢሳፍር ትቤለት እንደ ትበቃሕ ለኩወ እስአልኩወ ሰፈርየት ገዐደት ለእምቤዓታታ እንደ ትሰልም ቤሉ አማል ወለት ተምነል ምን ልብየ ኢትበዴ ኢማን ለከሊማታ። ባሱንዳ ለገለ እንትል ታያ ሕላማቼ እብ ኢማን ለሲክ ኣያ ትብል ሕሌት፣ አፍገርክወ እሊ እሊ ላሊ ትብል ሕሌት፣ እንትል ሀይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ ትብል ሕሌት ቢ ሰነት 83። ሀይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ ካን ሐፍለት ዐለ ሽወየ ክደ ለአደ አንብት ዐልኮ ዲብ ሕላይ ወለፈረቅ ለቡነ ዐለው። ዲብ ሕዳረብ መን አመቲ ፈረቅ ናይ ሕዳረብ ወሀደንደዋ ልብሉኒ እሊ ትግራይ ትይጣቱ ልብሉኒ። ተብዳዊ ቤካፋይክ ተብዳዊ በዳዊ ተተኪ ኮ አደዋ ነው ሐሴ ተዲዲን ለዲበ ትግረ መን አመቲ ህኒ ልብሉኒ ውን ሐሳብ ይክሳን። እግለ እንደ ይነነብት እብራሂም ቀደም እለ አማል ለሐሌከ ለሸረፍረፊት ሀረሰተከ ምን ስካብ፣ ሕላይ መቅደረት ዐለት እግልከ አው መቅደረት ሽዕር ዐለ እግልከ ወካልእ ምን ዐድከ ለወረስካሁ ከሊማት ሀለ ወለ ምን ኖስከ ለነቅዐንታ ምን ቆሪነ ልብከ ለፈግራቱ ወለ ዕዩን እንደ ወደ ለዘራቱ እሊ ሽዕር እሊ። በስ ሻም ወዐለም አትሐሌን እንዲኢኮን ምን ሻዕር አወል ናሲ አነ አክተረ ሕላዬ ናይ ኖሼ ቱ ላኪን ሐሬ ሕሌት አዜ እግል አስመዐኩም ታቱ ሻዕር ሐየት መሐመድ ሮይል ልቡሉ ሻዕር ቃጥዕ ወሻዕር ለመዕነ ወሕላዩ እንሻአላህ ዶል ምስል ንገይስ ከ ኤሪትርየ እንደ ምስል ጊስነ ወአስመዐኩም እፈቴ ልብለኒ ሕላይ ናይ ኤሪትርየ ሕላይ ብዙሕ ቡ። ሐየት መሐመድ ሮይል ልቡሉ አቡ ገመል ሳክንቱ ወሕላዩ ኩሉ ሕላይ ወጅህቱ ሕላይ ናይ ወጠንየቱ ሕላይ ናይ ጀምዕ ሸምል ልብሎ እንተ ልትራበጥ ወሕላዩ ኩሉ ሕላይ ማሻአላህ ያኒ ዐለ መዕነ። ለሐየት መሐመድ ሮይል ምኑ በርዱ ሕሌት ሐቴ ሐሬ እግል አስመዐኩም ቱ ላኪን አዜ ሀይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ ትብል ሕሌት ብእግል አስመዐኩም ቱ። እሊ ወላልና ሀይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ። ሴራ። አዮ ሰና ላሊ። Pari pari papa, pari pari papa, pari pari papa, papa, pari pari papa. እሊ ወላልና ሐይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ። እሊ ወላልና ሐይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ። ጋምለ ግሬና ሐይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ። ጋምለ ግሬና ሐይነ ሳሬነ ለዶር እክርኤነ። ስራ ምን ማትገንድል ፈታይታ ከጅል ለዶር እክርኤነ። ስራ ምን ላትገንድል ፈታይታ ከጅል ለዶር እክርኤነ። ስራይት ወድያ ለልባብ ለለብያ ለዶር እክርኤነ። ስራይት ወድያ ለልባብ ለለብያ ለዶር እክርኤነ። ጭሮ ጭሮ ነነዲነ ለዶር ላርድ መሰት ሴን ወትትከቴ ለዶር እክርኤነ። ለዶር ላርድ መሰት ሴን ወትትከቴ ለዶር እክርኤነ። ወለት ልንሻምብያ ስራይ ነተልየ ለዶር እክርኤነ። ለዶር ላርድ መሰት ሴን ወትትከቴ ለዶር እክርኤነ። እብራሂም ሸሪፍ፣ ለሱኣል እግል መሐመድ ወድሩፍ ለሰአልኩ እግል እሰአለከ። ፈናን፣ ምመስል ወፈናን ሚ ሕብር ተህይቡ እንተ ከእብራሂም ሸሪፍ? ወላሂ ለፈናን بختصره ليك አው ሕደከ፣ ፈናን እስዓድ ለግርም ቱ በስ አወለን። ወእስዓድ ለግርም ፈናን፣ አይ ሓጀት ግርም ትብለክ እብ ትግሬ። እብ ዐረብ الشي دي فنانة ልብሉከ። الشي دي فنانة، الزول دا لبسته فنانة، بيته فنانة، يعني وقفته سمحة، مشيته فنانة. ለፈን ሰዓት ለግርምተ بالاختصار። أي حاجة ትገርም ፈናነ ትትበሀል። ፈን ለሕላይ ኢኮን፣ ወለፈን ኖሱ ለታ እብን ኣደም መን መቲ ከዲበ ፈናኒ መን መቲ ለፈናን ሕላይ ኢኮን ለፈናን። ሰሮም ገሌ ሕላይ ለመስሎ ለፈናን። ለፈናን ልብሉ ለሔልያይ ላዝም ሙሕተረም እግል ልግበእ ቱ፣ ላዝም አዲብ እግል ልግበእ ቱ፣ ላዝም ለአዳም እግል ለቀድር ቱ፣ ወላዝም እሕሳስ ወዴ። ወለከልመት ምን አፉ ትፈግር እንዴ ሰየሰያ እግል ለአፍግራ ቱ። ያሬቱ ኢቤለ ወለኢቤለ ልብሉ ከልመት ምን አፉ እግል ትፍገር ዔብ ዲቡ ተ። يخسر جماهير፣ ወለፈትዉ ለአብዉ ወለአዳም ልትአሰፍ፣ ወኩሉ ዲቡ እንትባህ ከርም እግል ሊበል እት ለመስረሕ ክል ዐርግ ወለአዳም መዛጁ ብዙሕ ቱ። ሐፍለት ምን ህሌት ፈናን ማቲ ትም ልብሎ። ሰሮም ለራቅሲን እግል ልግንሖ፣ ለወለት ለሰኒ ትረቅስ ዐለት፣ ለአን ለይ ሰኒ ረቅስ ዐለ፣ ለወለት ለቀያሕ ሰኒ ረቅሰት፣ ለአን ለሐጪር ሰኒ ረቅሰ ልብሎ። ለራቅሲን ጋንሖ፣ ለፈናን ኢኮን፣ መስል ዓለም ትብሎ ወላሂ ለፈናን ኖሱ ኢጋንሐኩ ልብሎ። በስ እግለ ራቅሲን ልገንሖ። ሰሮም ወላሂ ፈናን መስሎም፣ ይውር እንዴ ጋንሖ ኢጋንሖ፣ እሎም ጋንሖ እንዴ ኩለ ወስፈቱ ኢአምሮከ። ሰሮም ለፈናን ኢኮን፣ ለብሰቱ ወንኮ ባጤር ወንኮ ሀይአቱ ወንኮ ሆታ ወመሳንቆሁ ወንኮ ሆታ ልብሉከ፣ ከእግል እሉ ይሸንፎ ወለ ዔብ እንትሉ መጽኦ ሰበሎ። ሰሮም ሚ አፍገረ ዮም፣ እለ ከልመት ምልአት ሐድያ ዐለ። እንዴ ቤሎ ለህግየ ምን አፉ ትፈግር እግል ልስምዖ እግል ልሰይስዋ መጽኦ፣ ሰብ ተማም እሎም ለሰብ ለተማም ቶም። እት ረቂስ ሕስር አለቦም፣ እት ናፋር ሕስር አለቦም፣ እት ረብሸት ሕስር አለቦም። እንደገን ሐውቅን ልትፈረጆ፣ ሚ ህግየ ዮም ጀዲደት አምጽአ፣ ሕላየት ጀዲደት አምጽአ፣ ከልመት ጀዲደት አምጽአ። እለ ከልመት ስያሰት ተ፣ እግል ወለት ቤለያ እግል ወጠን ቤለያ ልብሎ። ከለአዳም ቅናተ፣ ያኒ አዳም አሽካል ወአልዋን ትእሮኮ፣ زي ما يقول ليك العرب ልብሎ حب الناس مذاهب። ጀናይነ ሰዋጊ ለጋሻና ኩብሪ፣ ጀናይነ ሰዋጊ ለጋሻና ኩብሪ፣ ትረሳኪነ ማይማን መቴላና ደሊ፣ ምነ ልቤ ይትበዴ ከልመት ለላ ትብሊ፣ አትፈቲ ብስት ገባ ልቤ ሸማል ደሊ። ጀናይነ ሰዋጊ ለጋሻና ኩብሪ፣ ጀናይነ ሰዋጊ ለጋሻና ኩብሪ፣ ትረሳኪነ ማይማን መቴላና ደሊ፣ ምነ ልቤ ይትበዴ ከልመት ለላ ትብሊ፣ አትፈቲ ብስት ገባ ልቤ ሸማል ተሊ። ሎሪ መደባሻ ኡግድ ፈሩት ለደሬ፣ ሎሪ መደባሻ ኡግድ ፈሩት ለደሬ፣ ወላ አኽላቅ ሬኮ ዕሽረት ሊቲት በሌ፣ ልብየ መሞጀቱ ገባ ዶርካ ጀሌ፣ አትፈቲ ብስት ገባ ልብየ ሸማል ተሌ። ሎሪ መደባሻ ኡግድ ፈሩት ለደሬ፣ ወላ አኽላቅ ሬኮ ዕሽረት ሊቲት በሌ፣ ልብየ መሞጀቱ ገባ ዶርካ ጀሌ፣ አትፈቲ ብስት ገባ ልብየ ሸማል ተሌ። አሽላግ ልንስብ ሰጃና ወጀሽ መለላዩ፣ ወላ ልቤ ነሳ ሽድግ ለሰቃዩ፣ አትፈቲ ብስት ገባ ልቤ ሸማል ተሌ። ሌሌላሌ አትፈቲ ብስት ገባ አትፈቲ ብስት ገባ ሌሌሌላሌ ሌሌላሌ አትፈቲ ብስት ገባ ልቤ ሸማል ተሌ ሸማል ተሌ ብስት ገባ ሸማል ተሌ። እብራሂም ሸሪፍ፣ እስከ ፈናኒን ሀለው ብዳውየት ዲብ ኤሪትሪያ ወትግራይት ዲብ ኤሪትሪያ፣ ወዲብ አማክን እንተ ለሀሌከ ዲቡ ከሰላ ሀለው። ከፎ ትቃርኖም እሊ ፍኑን እሊ ፍንጌ ኤሪትሪያ ወእንተ ለሀሌከ ዲቡ አማክን? ፍኑን ብዝሕ ተርጀመት ቡ፣ ወለተርጀመቱ ክእኒ ክእኒ ቱ እንዴ ልብሎ ጠብዐን ጸንሐው። አነ እሊ ከማን አኑ ለሕሳብ እግል እት ፍኑን ለለአትበግሰከ አው ከማን ለሽዑር ለለሀይበከ ዲቡ እግል እተንክብ ሐዜ፣ እግልሚ ሙክተልፍ አዜ ዲበ ሐያትነ ገንሐነ ምን ገብእ፣ ሕላይ ብዝሕ ሐሌነ እግል ኒበለከ እንቀድር፣ ላኪን ለሀደፍ ናዩ ርኤከ ምን ገብእ ሄኒ፣ ናዩ ሀደፍ ዐለ እግሉ እግል ኢበለከ እቀድር፣ ክመ ህቶም ለቤለወ። ጠብዐን ፍኑን ሕላይ ኢኮኒ፣ አው ፍኑን ሽዕር ኢኮን። ጀምዕ ተበዕ ናየ እንትለ ወድ ሚን ኣደም ትለ ፍኑን ልትበሀል። ሐሬ ፍኑን ለልቡለ ሄኒ ሳክት አዳም ፋቲ እንዴ እንተ እግለ ፋቲ እግል ትስዴ ለተሐልዩ ሕላይ ሀለ። ስያሲ እንዴ እንተመ እግለ ስያሲ እግል ትስዴ፣ ተሰጅዕ ኖስከ እንዴ ኢተሐዜ ህነ ተሰጅዕ እግል ተሐዜ። እሊ ኩሉ ፍኑን ልቡሎ። ጠብዐን ለሕላይ ሄኒ ኦሮከ ክመ እንትለ ሕሳብ ለዶር ለመጽአከ፣ አው ከማን ለአማውር ለዶር ለሳድር እግልከ፣ እንተ ለተርጀመትከ እበ ትገይስ። ወነፍሱ ሄኒ ሕላያት ሐቴ ተአፈግር እበ። ንበል ሕነ በዲር ዲብ ሸባብ ዲብ ተዕሊም ርኤነ ምን ገብእ፣ መዕነውየቶም ርኤነ ምን ገብእ፣ እሊ መድረክ ኦሮ ቱ። ሸባብ ዲብ ሐርብ ወዲብ ቀናብል ወዲብ እሳት ወዲብ ሰፍረ ወዲብ ጽምእ ረከብነ፣ እሊ መድረክ ኦሮ ቱ። ዲብ እንትል ተስቂፍ ስያሲ ወደዕም ናይ ሸዐብ ወሰዳየት ናይ ሸዐብ ርኤከ ምን ገብእ ክምሰልሁ። አኑ ለክመ ፍኑን ክመ ቤለወ፣ እንተ ክመ በዐል ዐመል ለሳት ፈከት ተርጅም እበ ካህን እበ ትገይስ ኢኮን። ሐድ ጠቢዐት ናዩ አኑከ ለፍኑን ክመ ሳደፌከ ለአዜ ህለ ገይልከ፣ ምን ተአትበግሰከ ወምን አበገሴከ፣ ወመ አስባብ እበ ትበገስከ፣ አዜ እለ ሐቴ ተ፣ ወሐረ ሐቴ ተ፣ ወሐረ ሐቴ ተ፣ ወሐረ ሐቴ ተ። ከጠብዐን ለፈን ክመ ቤለው፣ ክመ ሸርሐዉ፣ ለጠቢዐቱ ሙክተልፍ ተ። አዳም ሕላይ ለአስተህለ። ሕላይ ኢኮን፣ ለፈን ለአስተብል። ፈን ለልአስተብል አክተር ሓጃት ክመ ሸርሐዉ እግልከ ቱ፣ ወዝያደ ሄኒ ለአዳም ከፎ ተአረድዩ። ዋልዳይከ እግል ልድሐረከ ሐዜከ ምን ገብእ፣ ለሐዝየ፣ ህቱ ለፈትየ፣ ህቱ ለሰምዐከ ተ እግሉ ቴልከ ምን ገብእ ዋልዳይከ ልድሕረከ። እንተመ ለሙጅተመዕ ህቱ ለፈትየ፣ ህቱ ለለአምን እበ፣ ህቱ ለሰድቀ ወህቱ ለልትረየሕ እበ፣ እበ ተአተስምዖ። እሊ ሄኒ አስክ አዜ ፍኑን ወቴክኒክ ቱ። አኑ ሐሰብመ ሕሳብ ናይከ አው ከማን ለሐንገል ናይከ እግሉ ለሐተም ህግየ ተብለ ቱ። አዜ ለፍኑን ልቡሎ ለሀለው ቱ፣ አነ በናዬ እሸርሐ፣ ለእንሳን ለእተ ልብ ሸዐብ ለህሌት እንዴ ኣመርከ እግለ ዶር ጃምዖም እንተ ለፈቴካሁ ለእስሉብ እንዴ ኢገብእ በህቶም ለፈቱ ለህለው ሰበት ተሀይቦም ህሌከ፣ ዝያደ ለፈን ለቡሊ ሽወየ እለ እግል ኢበል ሐዜኒ፣ ኢኮን ዲብ ሕላይ አው ከማን ዲብ ድሮፍ ተ እግል ኢበለከ ይሐዜኒ። ተማም። ለሕሌት ለእግለ ሸርሕ እግል የዐልከ ናይ አማል፣ ቅጥፈት ይብስት ያ ባባ፣ አባይከ ልብከ ሸማል ልግበእ። ለሕላይ እንዴ ልትሐሬ ወለልሕን እንዴ ልትከተይሩ፣ እሱ ዊተ በዲር፣ ሰልፍ ለሽዕር መጽእ እግልከ፣ ሐሬ ሄኒ ትትፋቀደከ ምን ልሕን ዲብ ልሕን ቀይር፣ ከፎ ትረትቡ? ወለሕላይ አየ ወክድ መጽእ፣ ወአየ ወክድ ልሕን ተቀርብ እግሉ? ሰልፍ እበ ሽዕር ተአነብት ወለ እበ ልሕን? ወላሂ ዲብ ፈን መዕነውየት ዐባይ ተ አነ እግል ኢበል እቀድር። እግልሚ፣ እንሳን ኦሮ ቅጹብ ምን እንቱ የምክን ልውዕል እበ፣ ከለት መዬ እበ፣ ወአይ ሓጀት አኑ ተአስር መዐው፣ ምስሉ እግል ትእሰር ቀድር። ፈናን ላኪን አይ ሓጀት፣ ለመሻክል ለሳድፉ፣ እብ ሽዕር ሸርሐየ ምን ገብእ ሙርታሕ ቱ። አኑ እብ ልሕን ሸርሐየ ምን ገብእ ሙርታሕ ቱ፣ ወሙሲቀት ሸርሐየ ምን ገብእ ሙርታሕ ቱ። እንተ ቅጹብ ምን እንተ፣ አስክ ለህግየ ኢትፈግር ምንከ አኑ ራሐት ደሚርከ አው ከማን ዲብ ልብከ እግል ትርከብ ኢትቀድርኒ። አኑ ለፈናኒን ላኪን እተ እዴሆም ሰበት ሀለ ለበዝሐ ሕሳብ ናዮም አው ከማን ለሳድፎም ለመሻክል እብሊ ሰበት ፈድሑ አው ከማን ለሰበት ተርጁሙ፣ አክተር ሓጃት ምነ አዳም ለብዕድ ዕርፍ ቦም እግል ኢበል እቀድር። አነ እግልሚ፣ ለሓጀት ለእግልከ ለዳየቀከ አው ከማን ለሰምዐተከ፣ ሰብ ሐቆ ሸርሐከ ሐቴ ተዓርፍ። አና ዐርቤት ቤቱ ያ ወግና ጃብራ ቡትላይ። አና ዐርቤት ቤቱ ያኒ ርቤት ቤቱ፣ አና ዐርቤት ቱንቱ ያ ወግና ጃብራ ቡተ። ተላይ ተደሊቱ ከውላ በኔ ብትድሪ፣ ማውላ በኔ ብትድሪ። የብክታ ሲጃጃ ይብተሬ ዲቶ፣ ጋጃ ይብተሬ ዲቶ። ወግራ ወማጅ ኮባር ዋውላ ያሌልዬ፣ ዋውላ ያሌልዬ። ተላ ተደሊቱ ከውላ በኔ ብትድሪ፣ ማውላ በኔ ብትድሪ። የብክታ ሲጃጃ ይብተሬ ዲቶ፣ ጋጃ ይብተሬ ዲቶ። ወግራ ወማጅ ኮባር ዋውላ ያሌልዬ፣ ዋውላ ያሌልዬ። ያ ሰላም ያ ሰላም፣ ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም ያ ሰላም፣ ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ሰላም ያ ሰላም ያ ሰላም ያ ሰላም፣ ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። አላይባ ላይባ ሎይባ ላይቤ ላይባ። አላይቦ ላይባ ያ ወግና ሁልካ ቡተላ። አላይባ ላይባ ሎይባ ላይቤ ላይባ። አላይቦ ላይባ ያ ወግና ጃብራ ቡተላ። ተላ ተደሊቱ ከውላ በኔ ብትድሪ፣ ማውላ በኔ ብትድሪ። የብክታ ሲዲ አጃይብ ተሬዲቶ፣ አጃይብ ተሬዲቶ። ወግራን ወማጅ ኮባር ዋውላ ያሌልዬ፣ ዋውላ ያሌልዬ። ተላ ተደሊቱ ከውላ በኔ ብትድሪ፣ ማውላ በኔ ብትድሪ። የብክታ ሲዲ አጃይብ ተሬዲቶ፣ አጃይብ ተሬዲቶ። ወግራን ወማጅ ኮባር ዋውላ ያሌልዬ፣ ዋውላ ያሌልዬ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ያ ሰላም ያ ሰላም። ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ያ ሰላም ያ ሰላም። ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ያ ሰላም ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ኦደቦ ሽንግሮክ ሽማ ቤብርታ። ያ ሰላም ያ ሰላም። ተማም። ሓይሳም ወሓይሳት መትቀብለት ተለፍዝዮን ደውለት ኤሪትርያ፣ ምስልና ለጸንሐው ፈናኒን ገዳይም ፈናን ኣድም ሓምድ ሓሰን፣ ከምሰሌሁ ፈናን ገዲም መሐመድ ድሩፍ ዓሊ፣ ወከምሰሌሁ ገዲም ፈናን ዲብ ሱዳን ለነብር እብራሂም ሸሪፍ ቱ ለጸንሐው። ለወክድና ዲብ እላ ሰበት ተማ፣ ወክድ ሓር እብ ፋይሕ ዘመን እንትረከባ እግል ካልእ ዶል መቃበለት እግል ትግበእ ዲብ እግሎም ሰኤቼ ዲብ ገብእ፣ ዲብ እላ አካን ለህሌናሁ እግል እሊ ለንርእዩ ለህሌና ወግራና ለሀላ ዲኮሬሽናት ወለአካን ለሰምሐው እግልና፣ አካን ፋስት ፉድ ዲብ መዲነት አቁርደት ለትትረከብ እበ እግለ ሀበውና አካን እግል ሐምዶም እፈቴ። ከምሰሌሁ ዲብ እሊ ተስዊር ለጸንሐው ባክና ሄኖክ አስመሮም ወከምሰሌሁ ሰዒድ እብራሂም አሕመድ ወሐሰን ሓጅ አሕመድ ቶም ከእብ ስሜት ውዛረት እዕላም እግል ሐምዶም እፈቴ። ሹክረን።